नमस्कार, वांचो मीडिया पे आप सबका स्वागत करता हूं। और आज हमारे अरुणाचल प्रदेश के CM पेमा खांडू और ACF यानी कि Arunachal Christian Forum के टीम के साथ जो मीटिंग डिस्कशन के बाद क्या सॉल्यूशन आया है, उसे सुनने के बाद, जो CM सर का मीडिया ब्रीफिंग के बाद, ACF टीम का मीडिया ब्रीफिंग के बाद जो बातें सामने निकल के आया है, उसे सुनकर पूरे अरुणाचली और पूरे क्रिश्चियन कम्युनिटी को थोड़ा सा राहत मिला होगा, ऐसा उम्मीद करता हूँ। बाकी के डिटेल्स में जो बातें हुई हैं, ये तो अलग-अलग सोशल मीडिया पे, अलग-अलग मीडिया चैनल पे आप सबने सुना होगा और जाना होगा। तो आज हम इसी बात को हमारे अनु अपा, अचोंग अली, जो गांव इलाकों में रहने वाले हमारे वांचो कम्युनिटी के लिए अपना लैंग्वेज में इसे हम बातें सुनाएंगे। तो चलिए, ibibi Wancho nu, ibibi Wancho nu, hantole Christian khanak nu, ani kem Arunachal Pradesh ma e AFRA le, AFRA rule lagu kori ai le pungo ke rangwan hanpak ma kem Arunachal Christian Forum tito khange 18 tarikh ni rally kori ai le abuk ngo ke hoba ma ani kem Arunachal Pradesh CM Pema Khandu e nyakan tok le, ACF team nyakan tok le, home rangwan arut le. Hai kha ma CM e hom meeting discussion la kaphai ma ani media ma rangwan ke rangwan apa, hanau le kem ACF team Arunachal Christian Forum president secretary e media ma rangwan ke chai ka apa ke hisab ma ani mole kem mang mongsam kapai ningne tai le. Hom rangwan apa ko le, ani ke rangwan ma ile chang le, Arunachal AFRA rule lagu kori ai the ke ipong e songman lagu kori le ta. Hantole ACF, Arunachal Christian Forum e CM Pema Khandu phai, acha aka ke rangwan ma, haya AFRA rule lagu kori ai the ke point, haya ta kori le aka ke rangwan ma CM Pema Khandu e chu, haya haram Christian khanak to po bom pe yang tai the ma haya kome, atha wai songman kori, songman lagu kori le, chai ka to hale lan le, le ke ani ome media ma mongsam rangwan wan le. Hako le CM e ani media ma briefing kori ke rangwan ma ile wan le. Ipong ma kue ija rule lagu kori ai le man the chuk. Ija ba ma Christian community to jo kue haram to po ke holi, haram rong ma chimai ke holi rule kue lagu man kori. Che chautha lan de. Hantole, ya rule lagu kori ko le chu atha final ma hui ya lagu kori ke he rangwan ani kem Arunachal ma malo malo religious rari taipu, Christian taipu, Buddhist taipu, Buddhist ma chu malo malo taipu, kem Christian ma chu malo malo denomination taipu, haning ne Buddhist ma chu taipu, Hindu ma chu taipu. Kola haya pangnu society nyak le rangwan la rut la ti, tem asa asu poi, tem mai hai, haya holam mati, wan le le wai le, ani CM Pema Khandu e chautha le lan le, anau le ai phai ma, kem ACF team e chu briefing korin chang ai la, akyan le chika. Haya ma, kem ACF team president briefing kori ke rangwan ma hisab ma, kem Arunachal Christian Forum ma khange tem oppose kori poi, hayan pak ma CM e hom chai ka to jo hi le lan le, le sida le, chautha le chika ya. Songman lagu kori le ka ti. Kola haya chai ka atat ke sa ma, ani kem Christian nu rong ma, kem e tuta mongsam kapten chang pu ya. Ani Christian ya AFRA the ke rule lagu yang kori thai ba, kem Christian rong ma, ma ke bostu chang ke, ma ke holam chang ke. Kola haya, ani rangwan nan tok le, haya lagu man hui, haya wanlam mana hai pu, le wan le, le wan ke sa ma ya, kem Christian, ya Arunachal Christian, Wancho nu pangnu hanpang ma wei ya, mai ke kaho tuta chang pu le, ani ke rangwan he bibi. Sing chami, tingkho tingkho to ngo ke, Hindi, English ka chewan ke, ba awan ko le chu, ani media ma briefing kori ke, CM sir e briefing kori ke, ACF team e briefing kori ke, haya chibu ji, haya chiching, chiwan, chautha le yang the ba le, anau le ko haya ka chai, halma to tai le pha wai. Le, ani, mani song ni, church church to keme job ngo pala lai le. Pangnu Christian ho thame, machas machas to job pan to le, ija AFRA the ke wanlam ta hai yo, le keme abang ngo paning ne, ani ke rangwan atat ko le, ija wanlam mana hai le, wan ke sa ma, ani pura Wancho nu Christian, Arunachal Christian nu, pangnu san pak ma ija tuta mongsam ka chang pu le, ani ka rangwan bi ma kim le.